Kuárisï nánasï jáka inde reporte ia. Ixu ánjani, kairi, karakata ia. Jo. Uépirinksï arhikuantapirinksï tata chénchani. Bueno, este, tata jefetsï, yo listoni, k'uékitsï na, sïrantintskust'i ma. Al parecer, este, kéjespichi ma, pero claro. Alisï ndera, Juramukua Ueamua anapu, Jefatura de Tenencia de Santa Fe de la Laguna, 2022-2023, Santa Fe de la Laguna, Mich., a 26 de febrero del 2022. Asunto: reporte de robo de un toro. Los que suscribimos, ciudadano Pablo Tzintzún Medina y Nicolás Fabián Fermín, jefes de tenencia en turno de la comunidad indígena de Santa Fe de la Laguna, municipio de Quiroga, del estado de Michoacán de Ocampo, México. Por medio del presente, hacemos constar que ante nosotros se presentó el señor Artemio Gabriel Meyapeti, representante legal de la famosa ganadería internacional Xorecualo, propiedad del finado don Pantaleón Gabriel, que en paz descanse, el cual fue robado anoche, al parecer por gente del barrio de San Juan 1, que son los vecinos, y que tienen el compromiso de ch'anantani este año del 2022. Las características del toro son... Compañero. Características del toro son franja blanca desde la nariz hasta abajito de la cola. No, ya. Era para ustedes. No, ya, no, ya. ¿Por qué te pareces? A ver, mate, mate. Cuernos picudos. No, no, ya, no, no, ya. Y la cola parada. Laterales de cera. Laterales de cera con cuatro patas. Laterales de cera, es huevón. Oye, chala, que te para. Por nombre lo conocen como el Caporal. No. Sí, carajo. Y el fierro trae una carabina, lo cual se describe abajito del presente. Yo, ¿qué es este fierro? Carabina, patmera. Sobre, imagínate, ¿qué es el camper? Parecer tata jefetsï no ingreskea. No, ya. Bueno, dale que nosotros cuáles no, boca, chicago, se de sheninde, dice, pues, jalaka, reporte recibiri jalaka. Tata jefecha sani kuptia, no chani. No, se san, se san. No, dale que nosotros la jalaka. Dale que se le rompe, se prima, la buena, pues, no, se le Reporte uno. Reporte para ima animal, pero echani amanda jaka ia no jindestia? Pero nada más que me dices, cura, se tacaré, yo creo que nosotros. Cha amberisï indes kuratse, no tienes nada jaka ia. Andani comité, tastinia. No. Na cuatro patas de cinco patas cara, nada, nada de ti. Cha ambe es con cebolla. Cebollaesti. No, no, si de estos, que ama, mira, se va a figón de. No, si de te flaco, chan, mucha. Ya, antes tu chaks nona. No, para eso, tata jefe, chana, angos kanemi man. Oh, tipo cali con la chimaya, no, no es. Angos kanemi. Mucha tenías que responder. No, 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 no. No. Sési jimbo ia. Sési piákukani, ¿qué no? Testiguesï uan jalasti. Jo. Bueno. Ambusïni arhintani. A ver, vamos a sonar con verso siempre. Ali ísï dicho. Santa Fe de la Laguna, día 26 del mes de febrero del año 2022. Datos del vendedor. Nombre: Antonio Fabián, alias el Tigre Toño, perteneciente a barrio de San Juan. Ganadería se llama La 18, ubicado en el Xolecualo. Ima San Juan tátse para chango, ma kama sani ganadería, ma tata Pantaleón, tenemos que pe kuri jati ima. Jo, kawaru esti. Ima esti no ankia, inde toro, característica chanku kastinia. Indari colestin. Nombre del toro, Ch'etikanitsï. No, no, ísï ali Coletor. Características: es un toro pinto, simmental, con cruza de cebú, negro y blanco, y con cola enroscada. Ka ini piájti barrio, barriosï piájti por la cantidad de 14,500. Nada más que jucha, si jatsinari koska, escucha, tata ureti, donarixaka, itskuxaka, paka inde ch'anaraaka. Ka testiguecha jalastera. Mera karikulestini. Tata Roberto Medina, alias el Mamich. Joel Fabián, alias el Charal. Hugo Díaz, alias el Pambach. Ezequiel Méndez, el Gallo de Michoacán. David Luciano, el Condorito. Gilberto Medina, el Cascuich. Miguel Fabián, el R15. Asael Bautista, el Boy. Héctor Fabián, el Sague. Katsï ísï firmarixati ixu testiguecha. Ka ixuksïni entregariuaka paratsï exeaka cháksïni. Na, chango kánia. Jo. Jo, ka sellari chen skia, faya, ma jaka ia, revisari skia todo na sési ia. Legal eska ma jaka. Chatel zoe gapa, kucha tseren. No, ya, no, legal, no. Tiamu ambe jasa suka. Nani anapuesti tiamu? Este, inde era, mi no kari naki. Pero cha banda, na ki de ganadería 18, ke no poka 18. Oh, ïsï, colecciona barrio, juchari ganadería, no. No pekitsïni, naku xaka ia, joku xaka ia. Oh, no sé, vendedor nomás. Bueno. Te voy a mandar mis cesaros. Ambo, firma ribachi. O de mean. Pero chanana, sali kia. Xankisï. Para xankisï o nana. No ke sale ia, noche. Ese parichkia. A ver, pues, dice, a ver, depende nada, eska timitsankua, eska timitsankua ara kia. Pero hombre, se ya, ya. Hombre, es que ya. ¿Qué por la compañía? Serio, no, vamos, mamá. No, hombre. Chastexea. Mamichka. Bueno. Juramuxaka gabani jingoni. Nani tekua napoktakua. Terutsemuechka. Oh, a ver. Ako ia ko, ia. Ya no empezó allá. Jimini, jimini sésku lá uécheni tata, atakua jarhani. No, pero... Na chúskuia. Na chúskuia. Na chúskuia. Na chúskuia. Na chúskuia. Ia. Diosï meiamu. Na chúskuia. Na chúsku. Na chúskuia. Ah, ia, no apenas ia. Diosï meiamuchka. Diosï meiamu. Ah, ia. Diosï meiamu ia. Diosï meiamu. Ia. Diosï meiamu ia. Ia. Diosï meiamu ia. No, erokachka, eroka para chango. No. Chango. Ahora, bueno, cha, este equipo. Cha, este equipo, lo que llaman. Ok, inde. Ah, es. Inde ke inde. Y sïkari. Chájtsïni mandarixaka como testigos, cha, chákitsï p'ámenhaxaka juchantsïni, no, no. Arhipiringa, no, eska t'ueri exepiringa, a ver, násï ch'anarhini de todo. Ke no, pa nóambe enseñarini kua, pa cha entregarini ta dueño. Palabra, ¿o no? No, tiene que pasar. O sí que es músico, ¿no? Esa que ven y todo lo juro, no te digas, o sea. Tranquilo, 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 tranquilo. Un aplauso, un aplauso. Pero nada, nada, chica. Vete a hacer feliz a Papu, Nanko. Vamos a cenar y su paz, todo. Gracias, Ataru, por cuidar. Compañero. Permites que tú sobra ya, tía. Ankueia, pánte ia, pasï no xo pakata. Era ia, era ia, amberi sïrinhakuni. Vamos a fallar, eso era. Cuida, cuida siempre, hermano. Eso era. Ya, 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 ya.